Yimɓe goo wi'i, fuutiiɓe Fuuta, ɓe Fuuta fuutii Fuutankeeɓe fof. Min mbiyetee ɓe. Nde ɗo hollude moƴƴa. Ɓay. Paate ɓanndugaaɓe ndaari. Ɓay paate ko loko tan ko Renan Sénégal. Mi yehi mi wi'i Abdoulaye Wade. Mi feni. Ɓe ndaara e ɓe fewndaare hannde. Hiɗon anndi fewndaare ko émission mo waawetee yewtude, yewten piiji ko fewndi ɗi wonuɗen e hoore muɗum bimbi e kikiɗe jemma e ñalorma. Woni ka hoore laawi, woni ka nder cuuɗi men. Ka woni wo en yewtay fii majji, ɓay ko wi'uɗen ko fewndaare. Hannde no hiɗen wontidi ɗo e woɓɓe, on yi'ii ɓe hiɓe juuti haa ka. Ɓay hannde ɓe juuti, ɓe ɓuri men. Kono menen eɗen anndi. Eɗen ɓuri ɓe juute. Assalamu aleykum. Aleykum salam wa rahmatullah. Kono ma kettoɗa? Ko Papa Ambiance weeti noon. E, ko noon min nette. Papa Ambiance weeti noon. Papa Ambiance weeti noon, oui. Kono ɓe nani on Papa Ambiance? Bon, ko wiyan min Papa Ambiance. Parce que minen ko min yewtoɓe, waɗe wonka wonka. Ɗum ça, c'est clair et net. Weeti noon koy. Ko weeti noon kadi. E, ko wonen ɗo ni, so en waɗi ɗo aduna lan fof, yiyen no tawa nder weeti noon. Wandugol jama on weeti. Weeti noon, aduna on. Aduna on weeti noon. Voilà. E, jooni noon Papa Ambiance, no woodi ko yewte. Wona no wi'irɗen noon fewndaare hannde. Hiɗen anndi hannde, wona no fewndori noon, mariage ɗin ni no waɗde partout e nokkuuji ɗin fof. Dewle ɗen no waɗde. Jama on no ƴamude. Haray ko honno marɗa ko wi'a e ɗum ɗon taw? Ok, bon, c'est bien, question ma on weli la moƴƴa, parce que ɗum kadi ko sabburu suumayee ni, ko ɗum fewno ko sabburu rewɓe quoi, sabburu rewɓe wiyete, na e sabburu suumayee. Ah, donc fii honno sabburu rewɓe? Bon, lan anndi e jooni no jombeede goyi, kono sabburu suumayee buy jombete. Ko ɗum wasi min ko sabburu rewɓe, buy yahay ɗo. Mais mariage ji ɗin ko maapini mi seeɗa, ɓe jombete, buy jombete ko sabburu suumayee. Kono ko ɓuri kon, suumayee yahay tun, divorce waɗa. Min mi anndaa ko ɗum no waɗi. Non, sa inni men, a yewtike men ɗo ko sabbordu rewɓe, buy jombete, si ɓe jombaama kadi ɓe yaayi, ko ɓay ɗanndi des millions de personnes ɗi ɓe ndaarde fewndo o sa'i ɗo. Ko yaa yewto en, awa ko ɗum ɗo woni waɗde ɗum ɗon, hara miɗen humpa ɗum ɗon kadi. Cause on ko honɗum? Ok. Wona ni ɓe jombeteeɓe ni, wona fewndo ɗo, wona ɗum suumayee fayda ko ɗum kon ɓe yaa. Bon, ko fayda ko ɓuri kon ɗum, iɗa anndi, so goɗɗo jombaama, normalement dewgal ngal ñiiɓi wo ñiiɓi, o fanndi wo ko fanndi, on wonde wona 7 ans. Sa wonde sonnaajo 7 ans, ɗon haray wayi hannde kadi so seedi ɗon, karan seedirton ɗon. Si tena ɗum, hay ɗon haray seedi. Woni joɓɓe wiini si jomba wona e suumayee, sabburu suumayee barɗo ja sabburu suumayee ɓe jombaama. Suumayee o yahe tun, ko ɓuri ko woɓɓe ɓen waɗa won so wankaare seeɗa. Kono no woni waɗde ɗum, donc kon min moi, selon moi quoi, kono no waɗde ɗum. Yani si a jombude sonnaajo, a fenani mo penaale buy, wona besto nga luɓi, otooje ɗen nga luɓi, kadi kala wattidande nde nga luɓi, ɗum a ñawli, kolla mo way ko a bañiiɗo, yaa noon o naata, noon fayda o tawa, zéro. Ka fof alaa toon. Donc ɗon si mi faami, sa jombay goɗɗo, ko ya laaɓan mo situation ji ma ɗin fof honno woniri. Wona min ni ko moɗo min ko mi ñoowo paɗe, tourné pese seeɗa. Si mi jombe hannde jooni, mi wolan, ah, min ko mi ñoowo paɗe ni. A wakkili hoore ɗum, o yahi. Donc an ka ñoowo paɗe? Ko mi ñoowo. A tourné pese kadi. Voilà, mi tourné pese kadi seeɗa. A faami, mi wooɗi yan to noon seeɗa wakkili ɗon ɗum. En jombiri sa wakkilaji, ɗum hakkile ɗum. Fii on ni, sa ini goɗɗajo, ah, min ko ministre jo maare ko e to mun bonde ko to, ko to. Ah, weeta ɗum mbimi, 5 heures a yalta, a jooɗike ñoowa paɗe. Kanka kadi ñande gooto a yalta ɗum 5 heures, o yalta 6 heures. O jokkitama. E, Papa Ambiance, ɓay noon hiɗen anndi kadi aray sonnaaɓe goo no woodi. Hay si tawi jombuɗo ɓe on no mari moyen, no mari piiji ɗin fof ka suudu, fayda no wi'irɗa noon, suumayee feƴƴay tun, suumayee yahay tun ɓe yaa. Ɗum noon kadi ko honno marɗa ko wiya e ɗum ɗon? Ok, ɗum noon kadi ko honno marɗa ko wiya? Ɓiya wona ɓe jombete ɓe tawa feere no woodi nder suundu, tawata ɓe seede kadi. Kono wata gorko no wona kadi hara mari moyen, no mari mbuuɗi, ayti dépense ko kel. Mais sonnaaji ko ɓe prépara ko yewtama. Hono woni ɗo préparugol goɗɗo? Prépare ko yewta sonnaaji, tawata yewte mo yewtereji belɗi. Sa yeeya arɗi e no gila mi jomma vraiment, har ko woy ko e million mi ɓen million 500, ko ɓurti yaaro yeeso vraiment. Hannde ko oto, lan soƴƴaade taw, tellement ko ɗum ñiigiɗaade fiima. Est-ce que ɗum, so waɗi noon yewtireeji, mais so woni ɗum weeti, min ko fiila mari jawdi. A yettu 1 million a jonni mo dépense, ko 1 million goy, he jaɓu ɗo, ɓayɗa soñji turu, min si mi jombaano, no min mi ɗa so waɗi piiji. C'est que, anndi si hokkude ma ɗo 100 000. Hara mi yennaɗo ma no ɓuri ɗum hokkude ma no 1 million mi banto ma kadi. Donc ko ɓuri kon sonnaaɓe ko wata supporte. Ɗum ɗen fof ko teddungal ngal quoi. Voilà, si wonde teddungal ara e wela. Ouais. Donc haray on nani e monsieur e Papa Ambiance Weetino ko ɓe holli ɗo kon fii telen ma ka dewgal. Ɗen anndi ko fewndi kon hannde, mariage ɗum no ɗuuɗi no jombinireede. Haray hiɗen tori Allah wonɓe jombinirde ɓen kadi yo ɓe heƴu ka dewle maɓɓe, tawa ko mayde sendata ɓe ka. Voilà, Allah hejjindin e moƴƴi maɓɓe, tawata ko mayde sendata, ko non ɓuri moƴƴude. Mais hiɗa anndi kadi no e jombete. Jooni ɗo en jontuɗo en haala, miɗo faala taw lanndaade on kadi piiwo gootu ka toɓɓere e hikkitata ɗon. Ko fii hannde, ko fewndi kadi, hiɗen anndi hannde piiji buy no waɗde ka galleeji, e haala porto ka foyeeji, rewɓe buy no dooleede toon, woɓɓe no piyeede, woɓɓe no yenneede, woɓɓe no ŋermeede. E ɗum noon kadi haray ko honɗum marɗa ko wiya e ɗum? Ok, ɗon ko mi mari ko wiya ɗum ɗon moƴƴa. E ɗani noon ko watta ɗon kadi rewɓe goo no doole. Je pense bien ɓe acca ɗon haqqe de ɓe annda sa woni kongo ɗum ko woɓɓe añata, ɓe acca haqqe. Ko watta ɗon kadi woɓɓe kadi no doole, si goɗɗo ƴettii ma, o ƴettii ma ko mawɓe maɓɓe, o addii ma ko makko, ko ɗum addiran ma. Hari mo defude, mo ñaamude, mo waɗi ɗin ɗon piiji fof, fayda ko jombir ma ko haray no nder ɗon, par ce que wiyama jooni ɓiɗɗo kaari jo no faala ɓiɗɗo kaari jo, dewgal sunna farilla. Ko ko wiya ɗon dewgal sunna farilla no ɗon, kono wo feññintaade faabuuji. Donc sa arii noon, tawa ɗum noon kadi si hewti niɓɓi, kara heɓirtaa mo. Tawa ɗum noon kadi ko yette so ɓen koye ɓe ko waalu jeeju ɓe. Iyo ko a jeeju ɓe. E ronku anndugol ko fii honɗum ɓe jombana. E ronku anndugol sa anndi jooni ko woni ittu ma ko mawɓe ma ɓen, addu ma ko oo ɗoo. Sonko watta. Jooni Papa Ambiance, ko honno anndinta ɓe ɗum ɗon, ko hommo duwa waɗde ɗum ɗon, anndina rewɓe ɓen ko fii honno ɓe wona jombaneede ma si ɓe yeeyi wonɗo? Ɗum ɗon kadi ko point e moƴƴo yewtuɗa ɗon, e yewtimen ɗon kadi men faama, yewta jama wonɓe ndaarde en. Ok, donc konɗum e anndinta ɓen rewɓe jombeteɓe ko fii honno ɓe jombana e fayda ko ɓuri, ko normalement ko mawɓe maɓɓe ɓe. Ɓiɗɗo ma on naa yiya waɗi kukuru e ma, ɓiɗɗo ma on a ɓannay mo, e ma so fewndike fewndareji gon, a yewtay mo tigi tigi on ka jombeɗa, a hewti ko jombeɗa. Jooni noon sa yehi toon, hiɗa anndi a holaaka, a ma ɓura cuuɗi, a ma ɓura ka fof, ko piigooto ma pa ɗum ɗo min mbemma mi wawanaa ma. Biro ma wawanaa ma, koto ma mo laaɓa eɗa laaɓa mais o wawanaa ma, o wawan ma ɗum ɗo ko moodi ma. Jooni ko wonaa yaade, ko kala ko o wiyu ma ya waɗu, si na ya yaltu e diina ka. Haray ko naɓi ma ko ya jogo fodar ko moodi ma dow ka sunna faru. Dan so ko jaadi biyaga ɓe ukkotaako to mene mo. Kono ɓaade no ɓe e momi gorol e deyol, haray ko fii ɗum noon ɓe jombiran ma. Donc sa yehi ko ɓe doftoɗaa mo, ɓe duwa doftago moodi ma. O wiyu ma o waɗa ɗum. Donc so on noon jombaama yahi, o miijitike ko bemma ko wonno mo, tawi mo jaɓi. Sonko watta. Jooni noon, jooni noon, e mi lanndota ko piiwo gootol ɗo en feƴƴude ɗon, telen ma naa fii faamingol rewɓe, ko kamɓe woodi, haray ɓe faami ɗin piiji ɗon fof. Kono haray goɗɗo woni en law kadi, ɓe anndi en law naa e suddiiɓe ɓen tun. Woodi kadi e enen worɓe ɓen, enen duyiɓe ɓen, woɓɓe jaɓataa hay ɓeyngu maɓɓe faamini ɓe, inna ɓe: a hannde on yaafolan ma, muññolan ma, miɗo woniri ni. Ɓe anndi kadi haray on côté ɗon. Donc ɗon kadi ko honɗum marɗa ko yewta ɗon seeɗa? On côté ɗon kay hella ko worɓe ɓen kadi e anndi no wonara, sonnaajo on alaa problème. Worɓe goo ɓe waawataa fijirgo ɓeyngu maɓɓe. Ɓe fijiree ko jananɓe ɗum. Donc ɗum ɗo noon welataa debbo. Par ce que debbo, wona exemple, o debbo miinu ma mo makko ɓe yewti so jombaama ko woni. Jooni mooɓe on no ɓe yewti mo si moodi makko joom mum ko fiyo noon yaani. O yaano hawrira e gorko, tawa on gorko kañum kadi imo so ko yaasi ko ni o jalay, mais hotti ngo suɗo pooɗa hunduko. Ɗum ko yetta so ɓen. Ah, ɗum ko yetta bari ɓen de. Donc ɗum noon welataa sonnaajo, surtout sonnaɓe finuɓe ɓen, sago maɓɓe sa yaltiti ko ɓe jaɓɓu ma, ɓe fijira ma yeeso yimɓe ɓen, naa hakkunde ma onon tun. Sa inni añi ɓe mon fiji to onon tun, hare woɗa. Ko welta sonnaajo ko yo fijire yeeso yimɓe ɓen. Ko yo manto yeeso jama. Ko yo mantore, ko yo mantoro ma, welta ɓe. Mais so tawi noon woni an so fuɗɗi wubbe ma hakkunde yimɓe ma nani e accu, taw min na ronki, min na iwi to, sa anndi hannde koye waɗi malɗi sege ɗaɓɓa penal ina ƴetta moneji ɗin fof e ɗum anda e makko, defa e makko. Ɗum noon kadi sami ko paane ɓen worɓe kamɓe toon, a faami, so moodi ɓen won ari fijirgo ɓe, ɓe ɗaɓɓe penal e jani. E mi ari, hamdallah, min tawi ɗon accident no waɗi, fii tun ta ɓeyngu makko fijir mo e hakkunde yimɓe ɓen, ɓe ɗaɓɓa penal e jani quoi. Est-ce que ɗum ɗo haray e wona kuppugol ma, est-ce que ɗum ɗo haray wona complexe? Worɓe ɓen kadi haray kamɓe anndi kadi e piiji ɗin fof ko ɓe ganndal ngal takka, ma ɗum mawɓe yewto kadi e gorko on kadi no wondira e ɓeyngu makko ka? E ɗon ka no duwa gooto feƴƴa ka waajeede, e kadi walla ni e ko wiyetee ɗum ganndal. Goɗɗo wona harɗa janngi, mais ko wiyetee ɗum faamu, pinal, ɗum naa école heɓetee, naa e duɗal. Faamu on ɗo wonara jannga, mais ɗo anndi faamu. Ɗani ko faamu e ganndal na. Anndi honno tagaɗo wondirde. Merci, ɗum ɗon wiyete faamu. A faami? Haqqille, haqqille noon jeyi faamu e ganndal. Haqqille ko miran piiɗi ko faamu na tan. Sa heɓi ganndal, e sa heɓi tan haqqille, a heɓaali ganndal, a heɓi faamu, a wonde kala mo wonduɗa tawa sabaani. Est-ce que vous voyez? Bon, kadi wona e ɓe worɓe ɗiɗi ɗa, nani no woni worɓe, wona gorko, sa ami anndi ko wiyete complexe. Complexe ɗum ko buumangol ɗo yimɓe noon, woni goɗɗo complexe. Ɗum ɗon ko, c'est que ko takkanagol nokku wa. Si tena ɗum, goɗɗo sa hersi lunnagol ɓeyngu ma, ɗum ko complexe noon, ka ko komoyaagal. E jooni ɗo mi lanndike ma. Ɗum min hellan ko komoyaagal. Sa min mi herse lunnagol ɓeyngu an hakkunde yimɓe ɓe, ɗum ɗon ko komoyaagal. Komoyaagal noon. Est-ce que, jooni si tena jomba, wona la mari goreɓe jo, min fof min ƴetti e kelliraaɓe amen, min yehi e liye. Min mi herse lunnagol kelle am, fii honɗum? Ko noon yaani. Ɗum ko a duwaaka herso. Sa hersi ɗon, na hersa noon, ko wiyete komoyaagal. Ɓay ko ɓe innata ko wo, sa ukkike e caangol, ko fiya ɓuuɓu ka. Ko fiya ɓuuɓu. Voilà. Ko fiya ɓuuɓu. Donc, je pense bien haray ɗo réponse ɗo hela ko worɓe ko rewɓe, je pense bien haray ko ni. Ko noon woniri, Papa Ambiance, haray wonɓe ndaarde ɓen ɓe jenti fota réponse ji ma ɗi, haray jama on no welti fota. Kono ɗo en gaynde enen ɗo ɗiɗo, mi accudde ma ɗo, ɓay miɗo anndi ka yette sojo. A yewtoto lan, yo ma ɗum yewto laalan ɗo kadi seeɗa, fii télé mawno ɓe yette soɓe doolayɓe ɓeyngu mum. Si mi inni noon doolayɓe, haray wona telen ma ka mbaldi tun. Wona piyayɓe, yenna, kadi ɗum woɓɓe piyay haa yenna, yenna e sera. Ko ɗum kadi marɗa ko wiya ɗum noon, e conseil on mo marɗa yewtagol ɓen ɗo? Ok, wona ɓen noon kadi, hiɗa anndi si tawii gorko ɗa mari haqqille, ko okkaɗa ko naa jimbeeru toriɗa, ko banum Aadama. On banum Aadama kadi, naa leɗɗe ɗen toriɗa. C'est que mo jeyaa goroleede yo. Anndi añi ɓeyngu ma, ɗo mari sariya, justice ɗi nayi. Ko neene ma, e ko baaben ma, e ko neene ji on, e ko baaben ji on. Woni justice ɗi nayi. Ɓeeɗo fof ta ko. Sa jerre ɓeyngu ma, te normalement on ngalaa faamondirde, ka hawdude cikkagol e famille makko, ka noddu goreejo makko mo weldu. Mo weldu. Expliquer mo vraiment ko nii o woniri. Si te on no jaɓa, noddan kadi goreejo ma mo welduɗa. Expliquer mo. Si te noon ronkude noon kadi, nodda kotiraawo makko. Hawdi a ley yanga biro makko ma bemma. Si te ɓen noon fof ronku noon, ɓen noon si keɗɗi ñen ko mooɓe maɓɓe ɓe, après on no waawi fettugol kon. No ko noon duwira, ko warna ya yano e makko tun na. Ko noon tigi duwira. Haray musidɓe wonɓe ndaarde Fewndaare, haray ko enen e Papa Ambiance Weetino wondunoɗen. Si vous aimez nos vidéos, soutenez-nous en cliquant sur la mention j'aime. Abonnez-vous à la chaîne Aprod et attendez avec impatience nos prochaines vidéos.